ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለህለ አክባር ቀደም እንቀድም ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። ሐረስቶት ገለብ ዲብ ሕሩይ ዘርእ እግል ልረክዞ መትፋቀዲ ቀርበ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ሸላብ ርዝቅ ዕጨይ ድዋሮም እግል ሕፍዘት ወረዘቆት ጅህድ ወዱ ህለው። እት ምዴርየት ሀይኮተ ለልዐዱ ሕማማት እግል ከርዐት ወዓፍየት ሔዋናት እግል አድመኖት ፍድኢት ገብእ ህሌት። ሕኩመት ብሪጣንያ ካልኣይ ሞጅ ኮሮና ቫይረስ እግል ከርዐት ቀራር አፍገረት። ዲብ ፊሊፒንስ እበ ጀረ ዘሀይፍ እት ማል ወአዳም ብቆት ጀሬት። እት በሐር ኤጅያ እብለ ጀረ ብቆት ዝልዛል ዕልብ ለሞተው አንፋር 60 በጽሐ። እለ ርእስ አክባርቱ። አክባር እብ ተፍሲል። እት ቅያስ ዝላም ወሓለት ጀው እበ ለልትረኤ መትባዳል ዲብ ወግም ለአተ ሐረስቶት ጀሐር ወሕማም ዲብለ ለልክህል ሕሩይ ዘርእ እግል ልረክዞ መስኡል መክተብ ሐርስ ምዴርየት ገለብ አሰይድ ዘካርያስ ክዳነ አትፋቀደ። ሀብተገርጊሽ ተስፈማርያም ለአዳለዩ ከበር መንሱር ዐስማን ተቅሪር። ሓይሳም መተንስየትነ እግል እለ ሰዓት እለ። እት ቅያስ ዝላም ወሓለት ጀው እባ ለልትረኤ መትባዳል እት ወግም ለለአቴ ሐረስቶት ጀሐር ወሕማማት ዲብላ ለልክህል ሕሩይ ዘርእ እግል ልረክዞ መስኡል መክተብ ሐርስ ምዴርየት ገለብ አሰይድ ዘካርያስ ኪዳኔ አትፋቀዳ። እግል ኤሪና እት ለሀበዩ ሐብሬ አሰይድ ዘካርያስ፣ ዮም ዓመት ዝላም እንዴ ተአከረት ሰበት አስተብዴት፣ ክምሰልሁመ አዝረእት ዲብ ወሊድ እንዴ ኢበጽሕ አጊድ ክም በጥረት ሐቆለ ሐበራ፣ እት ክእነ ሓለት እት መደት ሐጫር ለፈሩ አዝረእት መትነፋዕ ሴድያይ ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብለ ምዴርየት አካል፣ ቅርጡጥ ወናይ ዜድ አዝረእት ለልትዘረእ ዲቡ 3500 ሄክታር አርድ ሐርስ ክም ህላ ለሐበራ አሰይድ ዘካርያስ፣ ሓለት ዘርእ ምስል ለዐለት ሓለት ዝላም ሰኤት ለልሀይብ ክም ኢኮን ወደሐ። ዐማር ጀራዲን እብ ለከስስ ህዬ አሰይድ ዘካርያስ፣ ከዛናት ማይ ካፊ ሰበት ጸብጣ፣ ዲብ ዐማር መስኖ ፍገሪት ዐባይ ወደ ክም ህላ ሐቆለ ሐበራ፣ ሐረስቶት ዲብ ወጀዶት ሕሩይ ዘርእ በጣጥስ ሽቅል ትሩድ ሸቁ ሰበት ህለው፣ ለለአትናይት እተይ ረክቦ ክም ህለው፣ ወራታት ተዋብ ንህብ ህዬ ፍገሪት ሰኒ ለአትሰጅል ክም ህለ ሐበራ። ምዲር ምዴርየት ገለብ አሰይድ የማነ መብራህቱ፣ ሓለት ከረም ወአዝረእት ዮም ዓመት እብ ለከስስ ሐቆለ ሸርሐ፣ ለቀጥረት ማይ እት ሕፍዘት ሐረስቶት ግርሆም እግል ልካሮ ወልጃርፎ፣ እተዮም እግል ለአብዝሖ ህዬ እብ ዋጅብ እግል ለአሽፍሮ ወለአዳሉ አትፋቀዳ። እት ምዴርየት አቁርደት ስካን እዳረት ደዋይሕ ሸላብ ርዝቅ ዕጨይ ድዋሮም እግል ሕፍዘት ወረዘቆት ወዱ ለህለው ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ልትረከብ ምኑ ክምሰል ሀለ ሐበረው። ህቶም እግል ኤሬና ዲብ ሀበው ሐብሬ፣ እት ድዋሮም ለሀላ አሳስ ለቡ ዕጨይ እብ ሰበብ መስኡልየት ለኢረፍዖ ገበይ መትነፍዖት ብቆት ሰሪት ጀሬ ዲቡ ክምሰል ጸንሐት ሐቆለ ሸርሐው፣ እግል ሕፍዘቱ እበ ለነስአው ምስዳር ዲብ እሊ ወክድ እሊ እበ ጽበጥ ወጅንስ ዲብ በዲሩ ለአቀብል ክምሰል ሀለ ሐበረው። ለአፍገረው ናይ ኖሶም ቀዋኒን ምስል ለገብእ ለሀለ ዐቀይብ እንዴ ትወሰከ ዲብ ርዝቅ ዕጨይ ድዋሮም አትሓያስ ክምሰል ጥራ ለሐበረ ሙዲር እዳረት ደዋይሕ ሸላብ አሰይድ ሑሴን መሐመድ ዐሊ፣ እግል ዲመ መታብዐት ትሩድ ወዐቀይብ ክምሰል ገብእ ዲቡ አፍሀመ። ዲብ ዐቀይብ ዕጨይ ለትፈረረው ዲብ ለሀበው ረአይ፣ ቀደም እለ እግል መንፈዐት ሐርስ ወአፍሓም እንዴ ትበሀለ እምበል አሰፍ ልትቀረጭ ለዐለ ዕጨይ፣ እትሊ ወቅት እሊ እብ ለገብእ ዲቡ ለሀለ ዐቀይብ ወመታብዐት ዲብ ዐለዩ ለአቀብል ክምሰል ሀለ አከደው። እት አቅሊም ጋሽ በርከ ምዴርየት ሀይኮተ ለልዐዱ ሕማማት እብ ክርዐት ዓፍየት ሔዋናት እግል አድመኖት ወለለህይብ ፈርያት እግል ረዘቆት ለገብእ በርናምጅ ፍድኢት ፍገሪት ሰኔት ረከበት ምኑ። እት አጣል ሐ ወአባጌዕ ለአመማ ፍድኢት ዲብለ ምዴርየት ምስል መትሓባር እንሱስ ዶል-ዶል ለልትረኤ ሕማማት እግል ራቀቦት ለአመማ ክምሰልቱ ለሸርሐ መስኡል መክተብ ሐርስ ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ዮናስ ዮሴፍ፣ እብለ ገብአ ፊራሮ ሽቁል 85,000 ረአስ ምን ሐ፣ አጣል ወአባጌዕ ክምሰል ፈደው ሸርሐ። ሐረስቶት ዲብ ጀህቶም ዲብ ለሀበው ረአይ፣ እብ ትሉሉይ ለልትሀየብ ከደማት ፍድኢት ንዋዮም ዓፍየቱ እንዴ ተዐቀበት እግል ልብዛሕ ወልበርክት፣ ክምሰልሁመ ደማነት ለተገደት ፈርያት እግል ለሀብ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል በ ሐቆለ ሐበረው፣ ለልትሀየቦም ምክር ምህነት ዲብ ፍዕል ዲብ አውዐሎቱ ዱሉያም ክምሰል ቶም አከደው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትነ ልታብዐልኩም አክባር ዐድ ሐቆለ መትዐደዪት አክባር ካርጅ። ሕኩመት ብሪጣንያ ደጉስ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ከርዐት ሸዐብ እግል መደት አርበዕ ሳምን ምን ቤቱ እግል ኢልፍገር ማሌ ለሀ 31 ኦክቶበር ቀረረት። ርኢስ ውዘራእ ቦሪስ ጆንሰን ለዲብ ወስክ ለመጽእ ለሀላ ገሽለት እግል ራቀቦት ትሩድ ምስዳራት እግል ልትነሳእ ሰበት ወጅብ፣ ሸዐብ እግለ ምን ዮም 5 ኖቨምበር እስክ ዮም 2 ዲሰምበር ናይ ሰነት 2020 ለጸንሕ ቀራር ናይ ጸንሕ ዲብ አብያት እግል ለሐሽም ተሐሰበ። እብ አሳስ እሊ ሐዲስ ቀራር፣ መጣዒም ወገሃዊ ለልትረከብ ዲቦም ከደማት እጅትማዕየት፣ ዐማዊል ምን መትከባት እግል ልብጠር፣ ሸዐብ ምህም ላቱ መስተህልካት እግል ልዛቤ ምን ኢገብእ፣ ዲብ ለገአ ወክድ እግል ልፍገር ክምሰል ኢልሰማሕ ጉዳም ተአሰላ። እብ ቅያስ ውቁል ለዐዴ ለሀላ ገሽለት ለሻቀለው ሰብ ሰልጠት ዓፍየት ብሪጣንያ፣ እሊ ገብእ ለሀላ ሐዝር፣ ናይላ ጸንሕ ዲበን አብያት ዲብ ብዝሕ ዐደዮ ናይላ ቫይረስ ዲብ አትሓያስ ሐቆ ይአርአ እግል ልትራየም ክምሰል ቀድር ጌመመው። ዲብ ፊሊፒንስ ዲብ ዮም 1 ኖቨምበር ለተጸብሕ ላሊ ለጀሬት ብቆት ጎኒ ለሰመ ዘሀይፍ ለተሓበረ ዲቡ ሞጅ ክቡድ ከሳር አዳም ወምተለካት እግል ኢለአጅሬ ልትፈረህ ሀላ። በብቆት ዝያድ 30 ሚልዮን ነፈር እላ ሓለት እግል ትጅሬ ዲቦም ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ሜትሮሎጂ ጌሙ ህለው። ሞጅ ጎኒ ሐቆለ ዲብ ሰነት 2013 ዲብ ፊሊፒንስ ተጀረ ዝያድ 6000 ነፈር ለአፍና ሀያን ለሰመ ሞጅ ለደቀበ ክምሰልቱ ልትአመር። እት ዮም 30 ኦክቶበር ትርክ ወዮናን ለተሐድድ በሐር ኤጅያ እብ ለጀሬት ብቆት ዝልዛል ዕልብ ናይለ ሞተው አንፋር 60 በጽሐ። እብ ሰበብለ ዲብ 16 ኪሎ ሜትር ቆሬነ በሐር ለጀረ ጠቢዐታይ ብቆት 900 አንፋር ክምሰል ጃርሐው ተአመረ። ሐቆለ ለጀረ 7 ሬክተር ለምቅያሱ ርዕደይ ምድር ዝያድ 800 ወክድ ደጉስ ዝልዛል ክምሰል ጀረ ምን ለባካት ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትነ፣ እግል ዮም ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ። ምስል ለተርፈ በራምጃትነ መታብዐት በኪተት ንተምኔኩም።